Te tātau. Reo Tahiti A1. ʻUa haʻamata te tātau i Porinetia e mea maoro i teie nei i te matahiti e 3000. I terā ra tau, ʻua ʻōpere te taʻata i tōna hīroʻa tumu e i te reo. Terā rā, ʻua tauturu te tātau ʻia ʻite i te reira. ʻUa riro te tino ʻei tapa ʻaore rā ʻei hōhoʻa pēni. ʻO te tino tātau te hiʻo o te taʻata, te ʻānaʻiraʻa o te fētiʻi e te tiʻaraʻa e te ʻāʻamu o te tupuna. ʻUa fātata te nūnaʻa tāʻatoʻa nō Porinetia i tātauhia i te mātāmua. ʻUa riro te tātau ʻei rāveʻa nō te pātoʻi i te mau taʻata ʻaihuʻarāʻau e i te mau faʻaroʻo i muri aʻe. Nō reira, ʻua ʻōpani teie mau taʻata i te tātau. E faʻatiʻa te tātau i te parau o te taʻata. E mea taʻa ʻē vetahi taʻata i te tahi, e mea taʻa ʻē vetahi parau i te tahi. E fārerei te tahuʻa tātau i te hoani e ʻua paraparau ʻāmui rātou i te oraraʻa o te hoani. I muri aʻe, e nīnoa te tahuʻa tātau i te parau o te hoani i niʻa i tōna tino. E māʻiti ʻāmui rātou i te mau tāpaʻo. E rave te tahuʻa tātau i te hoʻi pā, e te tauihaʻa mātauhia, te ie, te pāʻaʻu, e te ʻinita. ʻAore rā, e rave ʻōna i te mātini nō te pāpaʻi i te hōhoʻa i niʻa i te tino. E te tino te nātiraʻa i rōpū i te raʻi rangi e i te fenua papa, ʻia au i te ʻāʻai. E te tuhaʻa haʻaniʻa o te tino te huru vārua, te raʻi. E te tuhaʻa haʻararo o te tino te huru fenua, te huru hau. E hono te tino nō mua i te tau a muri, e te tino nō muri i te tau a mua. E hōhoʻa te tuhaʻa ʻaui nō te tino i te vahine, e hōhoʻa te tuhaʻa ʻatau nō te tino i te tāne. E mea piri te upoʻo i te raʻi, nō reira ʻoia e hōhoʻa ai i te huru vārua, i te ʻite, i te paʻari, e i te iho. E te tuhaʻa haʻaniʻa o te tino, mai te pito e tae atu i te ʻōuma, te hōhoʻa o te mataʻi, o te rima hōroʻa, o te tura e o te ʻāfaroraʻa. E te tuhaʻa haʻararo o te tino mai te pito e tae atu i te ʻāvae, e hōhoʻa ʻoia nō te oraraʻa, nō te itoito, te tiʻamāraʻa, te māfatu, e te huaraʻa. E hōhoʻa te hūhā nō te mana, e nō te faʻaipoiporaʻa, e te pito te mana, e te tiʻamāraʻa. E hōhoʻa te mahana nō te mana, nō te ora, e nō te puna. E te ʻāvae, te faʻariroraʻa, te nuʻuraʻa i mua, te nātiraʻa i te fenua, e te nātura. E hōhoʻa te tātau i niʻa i te ʻārama mua i te poieteraʻa. I ʻō nei e tātauhia te honu i niʻa i te ʻārama mua, e faʻaʻite ʻōna i te oraraʻa roroa, i te hau, i te horomai, e i te pāruru. E faʻatiʻa roa te mau tātau atoʻa i te parau o te taʻata i hoʻa. Faʻatura hōhoʻa o Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine Finker.